ལགས་སོ། བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། སྐུ་གཟུགས་བཟང་པོ་ལགས། ནི་ཇི་ཐི་ནོང་ཁེ་བུ་ཐོར་ནི་ཙི་ཁ་ཕན་ཐོགས་ཏུ་ཨ་ནི་འུ་དུ་ད་བུ་རེ་བ་བསྐྱེད་ནི་དུ་བཞུགས་ཅ། ཇང་རང་སེང་ཅ་གི་ལ་ཇང་རང་ཁེ་ཏྲ་གི་ལ་ཇང་རང་ཨ་ནི་ཨ་པ་དང་ཨ་མ་དྲིན་ཅན་ཕ་དང་མ་ག་གནམ་མེད་ས་མེད་བཀའ་དྲིན་བསམ་མེད་སེང་ཅ་ཞབས་ཏོག་ཞུ་ལེ་སེང་ཅ་ཨ་ནི་འུ་དུ་ད་བུ་ཞུ་བ་རྩ་དང་པོ་ལས་མང་གི་ལགས། ཅིག་གི་བང་ན་ཞབས་ཏོག་ཞུ་ལེ་རེ་བུ་མ་ལགས། གི་ནི་རང་བུ་ནི་ཨའི་ཏེན་གི་ཏི་གི་ནི་བུ་ཨ་པ་དང་ཨ་མ་ད་གན་ཁེ་བུ་ཤོ་གོ་ཆོ་ནི་ཤོ་ཨམ་ད་པ་ཙི་བ་གོ་མ་ཆོ་ནི་ན་ཨམ་ད་པ་མ་ཙི་བ་ག་ཐི་ནོང་ངམ་ཅི་མང་པོ་དུ་རུ་དངོས་སུ་ཨ་ནི་ནི་འུ་དུ་ད་བུ་མཐོང་མེ་རེ་མཐོང་ན་ཨན་ཞུ་ལེ་ལགས། འུ་ནུ་གི་བ་ག་བརྟེན་གི་ཇི་གི་ཏི་གི་ནི་བུ་ནེ་བ་ག་དྲན་གསོ་ད་བུ་དུ་རུ་ཞུ་ལེ་ལགས། ཨའི་ཏེན་ཨ་པ་དང་ཨ་མ་ད་གན་ཁེ་བུ་ཤོ་ཨའི་ཏེན་བ་ག་གུབ་ག་ས་འཛམ་བུ་གླིང་ནང་ག་ཨའི་ཏེན་བ་ག་གུབ་ག་དངོས་སུ་ཨ་ནི་བཞུགས་པའི་སྐབས་ག་ཞབས་ཏོག་ཞུ་ལེ་རེ་ནི་ལ་འོ་ད་ག་ཞབས་ཏོག་ཞུ་ནི་ལ་ཕ་ཚང་གི་བུ་ཨ་ནི་འུ་དུ་ད་བུ་ཡེག་པ་བུ་སྐྱེན་ཨ་ནི་ ནི་འུ་དུ་ད་བུ་རི་ལེ་གི་རེ་བེ་གི་བ་ལ་ཨན་ཞུ་ལེ་ལགས། ནི་ཨའི་ཏེན་བ་གི་ནི་ཨ་པ་དང་ཨ་མ་ཁེ་བུ་གུབ་ག་ཆོ་ལ་ལ་ཞབས་ཏོག་མ་ཞུ་བ་ཨ་པ་དང་ཨ་མ་ཁེ་བུ་ཤི་ནི་ས་འཛམ་བུ་གླིང་སྤང་ནི་དིན་ཆུམ་དེ་ལ་གནམ་མེད་ས་མེད་དགེ་བ་ཆོ་ནི་གནམ་མེད་ས་མེད་ཕངས་པ་ཆོ་ནི་འུ་དུ་ད་བུ་ཨ་ནི་ལ་འུ་དུ་ཨན་གན་སོང་བ་བ་ག་ཤོ་ཡོང་བ་དང་ཡོང་མིན་ཨ་ནི་ཡེག་པེ་གི་བ་ལ་ཨ་ནི་ཞུ་ལེ་ལགས། གི་ཏི་གི་ནི་བུ་ཨའི་ཏེན་རི་ནང་སོམ་ནི་ལ་རི་ཁེ་བུ་མིག་གི་མཐོང་ནི་རི་ཁེ་བུ་མིག་གི་མཐོང་མ་དང་རི་ག་ཀ་ན་ཐ་བ་ཙམ་གི་ཨའི་བ་རི་མ་རྒྱབ་ནི་ར་རི་ནང་སོ་བ་ག་རྩ་དང་པོ་ལས་རི་ནང་ལུང་མེ་མར་བ་ཨན་ཞུ་ལེ། འུ་ནུ་པུ་སྐྱེན་གི་བ་ག་བརྟེན་གི་ཨ་པ་དང་ཨ་མ་ཁེ་བུ་ཤོ་ས་འཛམ་བུ་གླིང་ནང་ག་བཞུགས་པའི་སྐབས་ག་ཨའི་བ་གི་འུ་དུ་ག་ཞབས་ཏོག་ཞུ་ལེ་ག་ཤོ་གནམ་མེད་ས་མེད་གལ་ཆི་ལུ་དུ་རུ་གི་བ་ལ་ཨན་ཞུ་ལེ། འོ་མ་ཆོ་ལེ་སྐབས་ག་ཨ་པ་དང་ཨ་མ་ཁེ་བུ་དངོས་སུ་ཨ་ནི་གུབ་ག་བཞུགས་པའི་སྐབས་ག་ཨའི་བ་གི་གནམ་མེད་ས་མེད་མཐོང་ཆུང་ཨ་ནི་ཡུལ་རྒྱབ་ན་ན་འུ་དུ་ཨ་ན་ན་ གོ་མ་ཆོད་པ་ལ་གནམ་མེད་ས་མེད་མ་ལེགས་པ་ཡེག་པེ་དུ་ལ་མེ་འུ་དུ་རྩ་དང་པོ་ལས་ཡེག་མ་གནང་ཤོ་ཨན་ཞུ་ལེ་ལགས། ཨ་པ་དང་ཨ་མ་ད་གན་ཁེ་བུ་བཀའ་དྲིན་ཁེ་བུ་ཨའི་བ་གི་བསམ་ནི་ལ་ཨའི་བ་ག་བསམ་བློ་ཁེ་བུ་མིན་མ་ཆུ་མ་ལ་བཀའ་དྲིན་ཆེན་པོ་ཅ་ལགས། འོ་ནུ་གི་བ་བརྟེན་གི་གི་ཏི་གི་ནི་ཨམ་ད་བུ་རང་ག་གུབ་ག་བཞུགས་པའི་སྐབས་ག་ནི་རང་ག་དངོས་སུ་ཨ་ནི་ས་འཛམ་བུ་གླིང་ནང་ག་རང་ག་གུབ་ག་བཞུགས་པའི་སྐབས་ག་ཨའི་བ་གི་འོ་ད་ག་བཀའ་དྲིན་ཁེ་བུ་བསམ་བློ་མིན་ནི་ཞབས་ཏོག་ཞུ་ལེ་ག་ཤོ་གནམ་མེད་ས་མེད་གལ་ཆི་ལུ་དུ་རུ་གི་བ་ལ་ཨན་ཞུ་ལེ་ལགས། འོ་མ་ཅན་ཇི་གི་འུ་དུ་ཞུ་ལ་ཇི་གི་རང་ཞབས་ཏོག་ཞུ་ན་ཇང་རང་གནམ་མེད་ས་མེད་གི་ལ་ཡེག་པ་རྩ་དང་པོ་ལས་མང་གི་ལགས། ཨའི་བ་གི་དུས་རྟག་ཏུ་ཨ་པ་དང་ཨ་མ་བ་ག་ཞབས་ཏོག་ཞུ་ལེ་མ་ནི་བུ་ཨའི་བ་གི་དུས་ཚོད་ཉོང་པའི་སྐབས་ག་ཨ་པ་དང་ཨ་མ་ཁེ་བུ་ཆ་རོགས་པུ་སྐྱེན་ཨ་ནི་ཅོ་ནི་འུ་ནུ་ད་བུ་ཨ་ནི་ཆོ་ནི་ནི་ཞབས་ཏོག་ཞུ་ལེ་ག་ཤོ་གནམ་མེད་ས་མེད་གལ་ཆི་ལུ་དུ་རུ་གི་བ་ལ་ཨན་ཞུ་ལེ་ལགས། འུ་ནུ་ད་བུ་ཨ་ལེ་རེ་ནི་ཤོ་ཨ་པ་དང་ཨ་མ་ཁེ་བུ་ཤོ་ནང་ཕི་ནི་ཨ་ནི་བཞུགས་པེ་རེ་བེ་ལ་མ་གཏོགས་ཨའི་བ་གི་ཨ་པ་དང་ཨ་མ་ག་ག་ནི་ཆ་རོགས་ད་བུ་མང་གི་བ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཝག་ཙ་དང་ནི་ཨ་པ་དང་ཨ་མ་བ་ག་ནི་འུ་ནུ་ད་བར་ག་གནམ་མེད་ས་མེད་ཁྱད་པར་རིང་མོ་ཨ་ནི་ཐ་ནི་ཌི་ཕེན་ཨ་ནི་ཐ་ནི་ལགས། གི་ཏི་གི་ནི་ཨམ་ད་བུ་ཁེ་བུ་ཨའི་བ་གི་ཤོ་ནང་ཕི་ལེ་བི་ལེ་རེ་བེ་མོ་རྩ་དང་པོ་ལས་བི་ལེ་མར་བ་གི་བ་ལ་ཨན་ཞུ་ལེ། འུ་ནུ་གི་བ་བརྟེན་གི་ཇི་གི་ཏི་གི་ནི་ཞུ་ན་གོ་ཆོ་ནི་བུ་རང་ག་ཨ་པ་གི་ལ་གོ་མ་ཆོ་ནི་བུ་རང་ག་ཨ་པ་གི་ལ་གོ་ཆོ་ནི་ཤོ་རང་ག་ཨ་པ་གི་ལ་ནི་གུབ་ག་བཙུགས་ནི་གོ་མ་ཆོ་ནི་ལ་ཚི་ལོ་ཀ་ཐན་གན་མང་པོ་ལ་འུ་དུ་ད་བུ་རྩ་དང་པོ་ལས་ཨ་ལེ་མ་རུང་བི་གི་བ་ལ་ཨན་ཞུ་ལེ། འུ་ནུ་གི་བ་བརྟེན་གི་ཐི་ནོང་ངམ་ཅི་ཨའི་ཏེན་བ་གི་བསམ་བློ་མི་ལེ་ག་གནམ་མེད་ས་མེད་གལ་ཆི་ལུ་གི་བ་ལ་ལགས། ཨ་པ་དང་ཨ་མ་ད་གན་བཀའ་དྲིན་གནམ་མེད་ས་མེད་བཀའ་དྲིན་ཆི་ལུ་ཅ་ལགས། འུ་ནུ་གི་བ་བརྟེན་གི་ཇི་ཐི་ནོང་བི་ཌི་ཡོ་ཟེ་མུ་དུ་ཅོ་ནི་བཙུགས་པ་དང་ནི་ནེ་བ་གི་ཐུར་ཉིག་ཅིག་འོ་ད་ག་ཟིང་ནི་རང་ག་ད་ཕ་དང་མ་ཨའི་ག་ནི་བཀའ་དྲིན་ཆི་ལུ་ལ་ནི་ཨ་ནི་འུ་དུ་ད་བུ་ཤིག་པེ་ག་རེ་བ་ཅ་ཨ་ནི་ དྲན་གསོ་ད་བུ་དུ་ཞུ་བ་གི་ལ་ལགས་སོ། གཟིགས་ནི་ཞུ་མཁན་བ་པུ་ར་ཀ་རང་བཀའ་དྲིན་ཆེ། ལགས་སོ། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ལགས་སོ།